Ran annim ami, kinisou pwe sia pwan tongeni chufengen sefan ikenai. Mei wor ekis chok met ua mochen share rech. Ua ausening ngeni eu afanafan non ekkewe ran a no, iwe a fokkun atapa non netipei. Pun ewe mwan a kapas usun ei mettoch noninen. Ina och mettoch kich meinisin sia osukosuk ren, ika met. Sia noninen usun chommong sokkopaten mettoch. Nge non ewe afanafan, ewe mwan a achema ngenikich pwe non mettoch meinisin, sipwe pwarata ngeni ach Samon Jises met a nom non netipach, met ena sia noninen ren. Sisap ekieki nge, o, a kon ien kukkun ai upwe wato ren Jises. Pun mettoch meinisin mi chok kukkun ngeni ach Samon, ika met, ese wor och osukosuk mi watte me ren i. Nge sipwe fokkun wato ngeni Jises ach noninen meinisin. Sipwe wato ren, o nikitatiw ren. Ina mi weires ngenikich ach sipwe fori, pwe sia fen ekieki, o, non ai noninen, a chok pwe nge ngang emon mi fokkun tumunuoch, pun use mochen fori met epwe osukosuka ai family ika ua mochen tumunu pwe upwe monnota ngeni met epwe tongeni fis ngenikich non ach family. Nge fansoun meinisin noninen mi chok tipis, ina met ewe chon afanafan a apasa. Noninen mi tipis fan iten kich chon nuku Kraist. Iwe, ika mi wor met sia noninen usun, sisap pwisin chou ren, pwe sipwe fen uwei ngeni ewe Samon. I a apasa, sipwe wato ren i ach osochou. I epwe uwei fan itach. Nge kich ekkewe sipwe pwisin wato ren, sipwe pwisin ngeni. Ina met ua mochen achocho ngeni ai upwe fori non pwisin manauei. Pwe nupwen a wor ai noninen osukosuk, upwe chok mwitir kouno, iotek, pwarata ngeni Jises, kapas ngeni Jises usun, tingor ngeni epwe anisiei, o upwe chok nikitano ika nikitatiw ren i, met ena ua osukosuk ren. Usun chok ren nouch semirit. Ika sia kuna nouch semirit a wor met ra aurek ren, a ku non netipach, ika met. Fan ekkoch, a wor met nei ra aureki, ra noninen ren. Awewe chok, ra noninen usun chopunap me inefi, ra niuokus. Ra noninen ika epwe wor chopunap, ika epwe wor inefi. Nei we watte, a noninen ika epwene fetan nge mi wor taxi a sato. Ika a kuna taxi, esap mochen fetan won ewe an, a niuokus, a mochen niwin sefan. Ua ureni, ka fokkun tipachem, ka fokkun tipachem, om na ka tumunuk nupwen a wor taxi me taraku. Nge, ka sinei met kopwe fori om kosap noninen ren ena taraku, kopwe kamoch pei. Kopwe kamoch poun daddy. Iteiten fansoun nupwen sipwe pwereno won ewe an, kopwe kamoch poun mommy, ika kamoch poun daddy. Pun nupwen ka kamoch poun daddy, kese chuen noninen. Pun ka sinei nge daddy epwe tumunuk. Iwe, fen ina usun non manauach o kich chon nuku Jises, ika met. Mi wor Samach Kot non nang. Jises, ewe Noun Kot, Ngunun ewe Ngun mi Fen a nom non netipach. I a kamoch pouch, a fetan rech non manauach. Iwe, nupwen sia kuna och mettoch epwe sato nge sia niuokus ren, sia noninen usun, met sipwe fori? Kouno, chapetiw, noninen, osukosuk, are kamoch poun ewe Samon mi etikich? Fen ina met sipwe fori, sipwe amochunnuku poun. Pun i a tongeni tumunu kich seni met ena sia kuna a sato, sia noninen usun. Sipwe kouno, ureni Jises usun, tingor epwe anisikich, kamoch poun, pun i ewe a tongeni tumunu kich non fansoun meinisin. Ika met. Kinisou chapur ren ach fansoun chufengen ikenai. Amo sipwe pwan tongeni chufengen non ekkei fansoun repwe feito. Oure nonnom.